นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง อิปะรัง ธัมโม โส ตัพโพติ กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญพรญาติโยมคู่คู่คนเด้อ เวลาต่อจากนี้ไปก็เฮาภาวนาเบิ่งลมหายใจเจ้าของเงียบๆ ไปสักพักหนึ่งเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อดีทางพุทธศาสนา กับวันอุโบสถศีล มื้อดีทางสัจธรรมกับหมู่เฮาได้มาบำเพ็ญกุศลสรีระสังขาร คืนร่างกายสังขารของคุณพ่อจวง วงศ์สะเติน กลับสู่ธรรมชาติ ทำความสะอาดนะ ให้มันสะอาดสะอ้าน ที่จริงไฟก็ไปก่อนนั่นล่ะ ลมก็ตามไป เดี๋ยวนี้เหลือแต่ธาตุดินนั่นล่ะ เฮาสิสลายในเวลาบ่กี่นาทีต่อไปข้างหน้านี่ เฮ็ดจั่งใด๋สิหยิบขึ้นมานั่งมาถามอีกก็บ่ได้ละนะ สิถามก็บ่เว้านำ สิคุยก็บ่เจรจานะ คุณพ่อจวงเพิ่นจากไป มื้อนี้ก็เลยถือว่าเป็นมื้อดี ดีสองดีมาบวกกันนะ ปกติดีของชาวพุทธผู้ประพฤติปฏิบัติ สายศิษย์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็ถืออุโบสถศีลนี่เป็นการเข้าสู่บำเพ็ญตบะ บำเพ็ญความเพียรข่มกิเลส มาพูดน้อย กินน้อย นอนน้อย ทำวัตรสวดมนต์ นั่งสมาธิ เสริมสร้างศีล สมาธิ ปัญญา ให้เกิดรู้จริงเห็นจริงตามสัจธรรมคำสอน มื้อนี้มันมีของจริงมาปรากฏให้เฮาได้เห็นนำ ได้ออกตนญาติโยม ดีที่สองบาด ดีด้วยสัจธรรมความเป็นจริง ทุกสรรพสัตว์ ทุกชีวิต ทุกตัวตน ทุกประเภท องค์พระศาสดาเพิ่นใช้คำว่าเวไนยสัตว์ ต่างยื้อแย่งแข่งกันเดิน เร็วบ้าง ช้าบ้าง เข้าไปหาความเจ็บความตายเนี่ยล่ะ เริ่มขยับเข้าไปเรื่อย ขยับเข้าไปเรื่อย แต่ว่าดีตัวที่สองนี่ เบื้องต้นมันอาจสิปนอยู่ด้วยความโศกเศร้า เสียใจ อาลัยอาดูร สายสัมพันธ์ผูกมัดรัดตึงนะ ตามธรรมคำสอนขององค์พระศาสนา มื้อนี้ก็เลยขอให้กำลังใจกับพวกคณะญาติพี่น้อง ทั้งสายเลือด ทั้งสนิทชิดเชื้อ ทั้งเป็นลูกร่วมสายเลือด อย่างคุณแม่สมคิด วงศ์สะเติน คุณสรัญญา วงศ์สะเติน เป็นเจ้าภาพตามคตินิยมของการบำเพ็ญกุศล ตามคติชาวพุทธของเฮา แต่ว่าคติชาวพุทธในแวดวงของผู้ประพฤติปฏิบัตินี่ก็จำแนกแจกรายละเอียด โอ้ ดีหลาย จังว่าอาการเจ็บป่วยของผู้นอนสรีระร่างกายสังขาร ยืมเด้อพ่อใหญ่ ยืม มื้อนี้ยืมสรีระสังขารของคุณพ่อจวงมาอธิบายขยายความ ตามสัจธรรมความจริงในทางพระพุทธศาสนา หมู่เฮานั่งจกโคเจเค ขาวจะเพียบจะภาพอยู่เนี่ย ขาวเทิงดำข้างล่าง ผู้ลางคนขาวแต่หัวจดเท้าพุ้น ไปนำกันเบิดเลยแม่ใหญ่ บ่ยังดอก เรียบร้อยเบิดนะ บ่ยัง มันอยู่กระป๋องเดียวกันเบิด คือหลวงปู่ใหญ่เพิ่นว่า นั่นนะ ตอนนี้กำลังตกไปอยู่กระป๋องเหี่ยว กระป๋องย่าน อีกจักหน่อยก็ลงไปสู่กระป๋องเฒ่ากระป๋องแก่ ต่อไปก็เหลือแต่ธาตุดิน สิหยิบขึ้นมานั่งเว้านั่งคุยก็บ่ได้ มื้อนี้ก็เลยยืมสรีระสังขารของคุณพ่อจวงมาอธิบายขยาย ตามภูมิปัญญาของผู้เว้าผู้แสดง ให้หมู่เฮาเจ้าข้อยปลงวางใจได้ว่าเฮาสิเป็นแบบนี้เด้อ สุดท้ายของการสู่การประพฤติปฏิบัติเกิดมาในโลกนี้ สุดแต่ผู้ใดสิพิจารณาเข้าถึงขั้นใดตามภูมิจิตภูมิธรรมเฮา นะ ก็เลยสิเว้าว่า ดีตัวที่สองนี่ โอ้ย สู้มาหลายเติบเด้ คุณแม่สมคิดหมู่เฮาก็สิฮู้จักอยู่หรอก แวดวงในผู้ประพฤติปฏิบัติ บ่ว่าสิเป็นการให้ทาน บ่ว่าสิเป็นการบำเพ็ญ บำเพ็ญอุโบสถศีล เหลียวไปทางซ้ายก็มีแต่หมู่กัลยาณมิตร เหลียวมาทางขวาก็มีแต่หมู่กัลยาณมิตร จังว่าเฮาบ่ได้เห็นความโศกเศร้าอาดูรอาดายมากเกินไป เพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยของ คุณพ่อจวงนี่ก็ โอ้ เป็นอยู่โดนเติบ อาตมาก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนั้น ที่ได้รับรู้ความเจ็บปวด ที่คอยให้กำลังใจทั้งญาติทั้งลูกทั้งหลาน คอยให้กำลังใจทั้งผู้ป่วยอยู่ตลอด แนะนำขั้นพื้นฐาน ก็บ่ได้แนะนำอีหยัง ที่มันพิลึกกึกกือหรอก ไปยามพ่อ ไปหาพ่อ อยู่ใกล้พ่อ คอยอยู่ข้างหูกระซิบกันเบาเด้อ พุทโธเด้อพ่อ บอกให้พุทโธไว้ บอกให้หายใจเข้าหายใจออก พิจารณาเบิ่ง ลมหายใจ อยู่จังซี้ บอกแต่ส่ำนี้ พิจารณาแต่ส่ำนี้ สุดท้ายก็สรุปลงว่าให้เฮาประกอบด้วยสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา อีหยังเฮาใส่อยู่ในโลกนี่ เพื่อประโยชน์ ใส่แล้วก็หมดไป ทิ้งไป ใส่ไปแล้วก็หมดไป ทิ้งไป ประจวบกับลมหายใจเฮาก็คือกัน ออกตนญาติโยม ใส่ไป ทิ้งไป ใส่ไป ทิ้งไป แต่ว่าใส่ไป ทิ้งไปของผู้ปฏิบัติ มันเป็นเกิดเจริญงอกงามทั้ง กุศลธรรมติละ พิจารณาถึงความตาย บอกแนะนำลูกหลานเพิ่น มันถึงคราวอีหลีเลย แม่ออก อาตมาเคยเบิ่งพ่อบัดใจสิขาด ธาตุไฟค่อยเบิดไป เบิดไป เย็นฝ่าเท้า เย็นมาบีแข้ง เย็นมาฮอดหัวเข่า เย็นเลยหัวเข่ามา ลมหายใจค่อยสั้นเข้า สั้นเข้า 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 เฮือก เฮือก สองสามบาดสุดท้าย ไป หัวใจของเฮาว่าตั้งหลักกาดบ่ตกพุ้นแหละ แม่ออก มันยังสะท้านเข้ามาในใจ แผ่นดินว่ามันสะเทือนหลายริกเตอร์ ก็ยังเบากว่านั่นนะ แม่ออก โอ้ ปานนี้พุ้นโดนเนี่ยว่า บัดมันสิเบิดอีหลี เฮาบอกซื่อๆเด้ ตายเป็นธรรมดาเนาะ ตายเป็นธรรมดาเนาะ เจ็บป่วยเป็นธรรมดาเนาะ ธรรมดาเนาะ แต่ว่าถึงเวลาเจ็บป่วย ถึงเวลาใกล้สิตายมา มันหลอนเข้ามาเรื่อยเด้ มัจจุราชอกุศล หลอนเนี่ยมาเฮ็ดให้จิตใจเฮาตก ทุกข์คร่ำครวญ อาลูนอาดายกับมันนะ หัวใจของลูกหลาน ของสามี ของภรรยา ของคุณพ่อจวงก็สิบ่ต่างกันดอก อาตมาว่า แต่มันต่างจากผู้บ่ประพฤติบ่ปฏิบัติ มันหลงไป เพียงชั่วลัดหายใจหนึ่งนั่นนะ ความปกติก็สิคืนขึ้นมาว่า โอ้ พ่อผู้อื่นก็สิตาย แม่ผู้อื่นก็ตายจาก สามีภรรยาก็สิล้มหายตายจากกัน แต่ว่าเขาเหล่านั้นตายจากกัน เฮาบ่ อาลัยอาวรณ์ บ่อาลูนอาดายมากมายอีหยัง แต่ว่าตกมาหาพ่อแม่ญาติผู้ใกล้ชิดกับเฮา โอ้ย แม่ออก อาตมาว่านั่งอยู่นี่สิเคยจาก เคยเสียพลัดพราก พ่อตายจาก แม่ตายจาก ผู้นั้นตายจาก ญาติพี่น้อง บ่ต่างกันดอกหมู่เฮา ย้อนไปถึงเบิ่งนะ ย้อนไปถึงความทุกข์ตอนนั้นเบิ่งนะ นั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นยังอยากให้เฮาพิจารณาก่อนว่าท่านตาย ศพแล้วศพเล่า งานแล้วงานเล่า มารวมกันอยู่นี่ มาเผาอยู่นี่ มาทำฌาปนกิจศพอยู่นี่ ที่อาตมาเว้าทิ้งไว้ว่า มันต่างจากคตินิยมชาวพุทธทั่วไป เป็นหยังจึงเป็นจังซั่น มันถืกศีลห้า แม่ออก บ่มีการละเล่นอบายมุข บ่มีเรื่องผิดสุราเมรยะ ของดองของเมา บ่มีคนหน้าหมองๆ เศร้าๆ ย่างซ้ำเซาะซ้ำเซาะ เสื้อผ้าว่านั่นนะ หม่องนี่เด้ หม่องมันสิเป็นบุญของลูกของหลาน อาตมาเคยอ่านชีวประวัติของหลวงปู่มั่น เพิ่นให้ลูกศิษย์เพิ่นเฮ็ดแสก หา ม เพิ่นอาพาธหนัก ไปมรณภาพดับขันธ์อยู่ในเมืองสกลนคร ตกลงกัน บ่มรณภาพอยู่บ้านหนองผือนาในแล้ว ย้านถ้าเฮาตายอยู่นี่แล้ว สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็สิตายน ำ ชาวบ้านเขาศรัทธาในโตเฮา เขาก็สิล้มสัตว์เล็กสัตว์น้อย ปรุงเป็นอาหารต้อนรับผู้คนญาติธรรม หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศ มางานศพเฮา เขาเฮ็ดด้วยความฮักความเคารพบูชาเฮาอันนั้นเด้ แต่ว่ามันหั้นสิเป็นบาป ปาณาติบาต ไป เอาเฮาเข้าไปอยู่พุ้น ให้เจ้าให้นายข้าราชการเขาเบิ่งงานฌาปนกิจศพ ถวายพระเพลิงเฮา เพิ่นจั่งได้ค่อนลุ่ง จั่งได้ตกลง ศิษย์ผู้ใกล้ชิด หามหลายมื้อเด้ ก่อนสิเข้ามาฮอด นะ นี่คือกัน เฮ็ดอีหยังก็ซ่าง พระสิมาเทศน์บ่มาเทศน์ก็ซ่าง ถ้าเฮ็ดถืกศีลห้า ดีโลด แม่ออก พระสิบ่มาหรือบ่มา ถ้าเฮ็ดบ่ถืกศีลห้า ผิดโลด กฎหมายของชาวพุทธ มันละเอียดละออเด้ แม่ออก จั่งว่า โอ้ มั่นใจหลาย พ่อใหญ่จวงแล้วก็มีเมียดีตั๊ว มาสุดท้าย บาปบ่ได้ติดตามลูกเต้าไป บ่ได้จัดงานศพเอิกเกริก อยู่บ้านอยู่เฮือน ย้อนเมียได้เข้ามาปฏิบัติปัฏฐาก ประพฤติปฏิบัติ ได้เข้าใกล้คุณครูบาอาจารย์ เห็นความเสียสละซอยกัน มื้อนั้น น่าจะอยู่ประมาณสัก 5 ทุ่มกว่า 6 ทุ่มกว่า พ่อใหญ่เบิดลม นะ อาตมาก็ลงไปโรงพยาบาล สิไปเอาศพขึ้นมา กับพ่อใหญ่กำนัน ถามหาว่า "พ่อใหญ่กำนันมาฮอดแล้วบ่ล่ะ มาฮอดแล้ว รถลาวจอดอยู่ไส?" "พู้น จอดอยู่หลังตึกพระโพธิญาณ อาคาร 3 พุ้น" เหลียวไปเห็นรถลาว "ห้วย พ่อใหญ่นี่ลาวมืออาชีพ ป๊าด เดี๋ยวว่า ลาวเตรียมสำหรับอิหยังเรียบร้อยเบิดนะ" ลองนึกถึงความเก่า ขึ้นไปตึกนั่น อาตมาเคยมีอดีตกับมัน อาคาร 3 ชั้น 3 ตึกผู้ป่วยหนัก อาตมาเที่ยวเดินขึ้นบันได เดินลงบันไดอยู่หั่น ปี พ. ศ. 2560 ช่วงเดือนธันวาคม เที่ยวไปยามพ่อแม่ออก 1 เดือนเต็มๆ บอกเบิ่งลมหายใจ บอกอยู่หั่นล่ะ 1 เดือนเต็มๆ ห้องนั่นละ ว่าซั่นซะ อาตมาเดินขึ้นไป ที่แรกว่าสิเข้าไปในลิฟต์เขา คิดสัญญาจำตัวเก่า มันคิดให้เฮาเห็นเคยเดินขึ้นเดินลง ย่างขึ้นบันไดไป ไปฮอดเห็นแต่โยมเพิ่นว่า "นี่ เอกสารมายื่นให้" เพิ่นว่า "คุณพยาบาลว่าให้เอิ้นชื่อจริงนามสกุลจริง เอิ้นเพิ่นกลับเมือนำ" ว่าซั่น โอ้ย อาตมาคิดในใจดอกว่า บ่กล้าปะ เฮานี่ศิษย์มีครูมีอาจารย์ สิมาเชื่อหยังซั่นพยาบาลนี่ ว่าซั่นดอก คิดในใจนะ ก็เลยพับกระดาษนั้นใส่มือไว้นะ โอ้ย เพิ่นไปก่อนแต่เฮาบ่ทันเอิ้นดอกแม่ออกนะ หมู่เฮายังคิดกันหลาย หลงกันหลาย ตามคตินิยมความเชื่อเพิ่นล่ะ ยินแต่เสียงพยาบาลเพิ่นเว้าขึ้นมาว่า "เอาตามความเชื่อเนาะ" เพิ่นว่า "เฮามีครูมีอาจารย์ ฝึกมา 30 กว่าปี" เพิ่นนะ เอิ้น สิ่งที่มันดีกว่าการเอิ้นกัน คือการเข้าไปยก ไปย่อ ใส่เตียงใส่หม่องสิเอากันลงมานะ อาตมาเพิ่นเจ็บหลังเจ็บคออยู่ตั้งนาน รักษาบ่ทันหาย พอไปเฮ็ดจั่งซั่นแล้วลืมว่าเจ้าของเจ็บ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เฮ็ดเบิดแฮง เมื่อคืนก็เลยมาบ่ได้ เจ็บหลังเจ้าของเนาะ พักผ่อนนวดเพิ่นเองเจ้าของ พิจารณาอยู่ จนวันนี้ได้มีโอกาส สิว่ามาเทศน์ก็คือ สิว่าบ่มาเทศน์ก็คือ มาเว้าสิ่งที่มันปรากฏขึ้นตามความเป็นจริง สัจจะ แห่งพุทธศาสนา สิปานใดก็ซ่าง นับมาตั้งแต่พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เพิ่นเป็นศาสดาเอกของเราสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพิ่นก็เหลือไว้แต่ข้ออัดข้อธรรม คำสอนของเพิ่น ให้หมู่เฮาพุทธบริษัทได้เดินตาม แม้ว่าความผูกพันเหล่านี้ออกตนญาติโยม สักพักหนึ่งกาลเวลาก็สิค่อยลืมเลือนจากไป ซึ่งสภาพจิตใจของเฮา ถ้าคิดให้มันเป็นตามอัดตามธรรมแล้วนะ บ่มีผู้ใดตายจากไผ บ่มีผู้ใดหนีจากเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ครบบริบูรณ์เบิดคือเก่า ดินก็ยัง น้ำก็ยัง ไฟก็ยัง ลมก็ยัง ยังอยู่ในตัวตนของเฮานี่ติล่ะ เบิ่งกันเข้าไป นี่ วันดีของพวกเฮา ชาวพุทธที่ถือปฏิบัติกันมาคือวันอุโบสถศีล ดีตรงนี้ ดีอยู่กับเฮาตลอดเวลา ผู้มีศรัทธาประสาทะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ออกตนญาติโยม เบิ่งกันหน่อย เข้าไปเห็นพิจารณาเบิ่งนะ ให้เขาฮู้จัก ว่า โอ้ มื้อนี้พิเศษกว่าทุกวันอุโบสถตัว แม่นบ่พ่อใหญ่ มีของแท้มาให้เบิ่งเลยนะ คิดบ่นี่ล่ะ สักมื้อหนึ่ง มื้อนี้เฮามาส่งพ่อใหญ่จวง มื้อต่อไปไผน้อ สิมาส่งเฮาหั่นนะ แม่นบ่ คิดว่าเจ้าของสิตายจักเทื่อบ่ล่ะ นั่งจุโคเจเคอยู่นี่ เบิ่งจักเทื่อบ่ล่ะ ลมหายใจเจ้าของนะ พระโพธิสัตว์เพิ่นบำเพ็ญทำความเพียรมาทุกแบบทุกอย่าง ตอนบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ หม่องใดเพิ่นก็ไปศึกษา หม่องใดเพิ่นก็ไปเรียนรู้เบิดนะ สุดท้ายไปบ่สุด จอดบ่ถึงได้ไหมออก มันยังคาอยู่นะ สูงสุดถึงฌานสมาบัติ 8 ก็ยังมีหม่องข้องหม่องคาอยู่ มันอยู่ไสหม่องมันสิปลดเปลื้องเสี้ยงใจสะอาดในขันธสันดาน จั่งได้กลับมาเบิ่งลมหายใจนี่แหละ ออกตนญาติโยม เบิ่งบ่ล่ะหมู่เฮา พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าการเบิ่งลมหายใจนี่ อานาปานสติ เป็นธรรมอุ ปถัมภ์ธรรมทั้งปวงเพิ่นเด้แม่ออก เบิ่งบ่ ถ้านักปฏิบัติว่าเข้ามาบำเพ็ญอุโบสถศีล บ่เบิ่งลมหายใจ บ่เจริญมรณสติ บ่ระลึกนึกถึงความตาย โอ้ ประมาทเลยแม่ออก พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอเจริญมรณสติขนาดไหน ทุกวัน พระอานนท์ตอบว่า ผู้ข้าเจริญมรณสติ เบิ่งลมหายใจ นึกถึงความตาย ทุกวันทุก โอ้ อานนท์ เธอยังประมาทอยู่เด้นั่นเพิ่นว่า ผู้เบิ่งลมหายใจทุกขณะจิตเกิดดับ เจริญมรณสติระลึกนึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออก ทุกขณะจิตเกิดดับ นั่นได้เป็นผู้บ่ประมาท พระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งว่า วยธัมมา สังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ อะยัง ตถาคตัสสะ ปัจฉิมา วาจา นี่เป็นวาจามีในครั้งสุดท้าย อะยัง ตถาคตัสสะ ปัจฉิมา วาจา เว้าแล้วบ่ได้เว้าอีกเลย เลยแม่ออก เจริญฌานเข้าสู่การดับขันธ์ปรินิพพานเป็นลำดับ เป็นขั้นเป็นตอนต่อไป เพิ่นว่าจั่งใด แปลให้ฟังง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาว่า อย่าประมาทเด้อ วยธัมมา สังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อะยัง ตถาคตัสสะ ปัจฉิมา วาจา นี่เป็นวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า บ่เว้าอีกเลยเด้แม่ออก เพิ่นบอกเลยอย่าเลยนะ ว่าคันถ้ามันเป็นอุบาสกอุบาสิกาง่ายนำชุดแต่งโต มันก็ดีโพดเท่านั้นแหล้วเนาะ อาตมานี่ก็สิยิ้มว่าเป็นพระในชุดแต่งโตนี่ติล่ะ มันเป็นง่ายอยู่ไดแม่ออก มันมีคุณธรรมกำกับอยู่ตลอดเด้ ส่ำกะปอมนั่นแหละ สีหนึ่งเขาก็เอิ้นชื่อสมมุติจั่งหนึ่ง สีหนึ่งเขาก็เอิ้นชื่อสมมุติจั่งหนึ่งเด้ กะปอมก็ได้ ชื่อบ่คือกันเด้ เฮาก็คือกัน อุบาสกก็มีคุณธรรมของอุบาสกอยู่ในหั้นเด้ จั่งสิเป็นอุบาสกสมบูรณ์ได้ อุบาสิกาก็คือกัน ต้องมีคุณธรรมของอุบาสิกาอยู่ในข้อเรียกขานนั่นเด้ จั่งสิเป็นอุบาสิกาได้ เอาสมมุติภาษามาเรียกใส่นี่ล่ะ พิจารณาตามข้อสมมุตินี่ล่ะ เรียนรู้สมมุตินี่ล่ะ เข้าใจสมมุตินี่ล่ะ มันจะถึงฮู้แจ้ง ถึงวิมุตติได้นะ เฮาพิจารณาเบิ่ง มีผู้ระลึกนึกถึงความตายแน่บ่ล่ะอยู่นี่ พ่อใหญ่ มื้อละจักเทื่อระลึกนึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่บ่ อู้ ลืมไปเลย เอ้ย อย่าสิว่าจั่งซั้น ถ้าลืมเอาใหม่เลยแม่ออกเด้อ ถ้าบ่ทันได้นึกถึงว่ามื้อนี้ละเรียบร้อยแล้วเด้ ประมาทแล้วเด้ เพิ่นจั่งว่า เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด บ่คือกันกับสมาทานศีลเด้ สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ แบบฝึกหัดบทนี้ เธอลองเอาไปฝึกดู ลองเอาไปทำดู เพิ่นบอกซะก่อนว่า เธอลองเอาไปฝึกดู ไปทำดู แต่ว่าสุดท้ายกำกับชัดเจนเลยว่า อย่าประมาทเด้อ มันว่าจั่งซั้น อย่าเลยนะ ถ้าเฮายังประมาทอยู่ บ่ระลึกนึกถึงความตาย หายใจถิ่มไปซื่อๆ ให้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตนี้ไม่เที่ยงหนอ อย่าสิไปฝักใฝ่ผูกมัดยึดติดกับของบ่เที่ยง มันสิเฮ็ดให้เฮาโศกเศร้า โศก อาดูรอาดาย มื้อนี้เฮาจึงมาส่ง ส่งสการทำฌาปนกิจศพ ส่งด้วยภูมิปัญญาของคำว่าบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญคือเข้าอยู่บำเพ็ญตบะ ข่มความเพียร กุศลแปลว่าความเฉลียวฉลาด เฉลียวฉลาดในที่นี้ก็หมายถึง ฮู้ถึงสัจธรรมความเป็นจริง ตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ญาติพี่น้องของเฮา ลูกหลานของผู้วายชนม์ แม่นสิโศกเศร้า โศกา อาดูรอาดายปานใดก็ซ่าง ต้องพิจารณา ถึงสัจจะความเป็นจริง อย่าให้คุณบุญจวง วงศ์สะเติน จากไปโดยเปล่าประโยชน์ เฮาต้องเอาการจากไปสัจธรรมความจริงที่ปรากฏอยู่เบื้องหลังเฮานี่นะ พิจารณาเข้ามาหาตัวตนของเฮา มื้อนี้เฮามาส่งเพิ่น มื้อหน้า ไผสิมาส่งเฮา เฮาเกิดมาพบชาติชีวิตอันน้อยๆ ของเฮานี่ เปรียบดังหยดน้ำบนยอดหญ้า เปรียบดังน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่อแสงแดดสาดกล้า หยดน้ำค้างนั้นก็แตกสลายไป ชีวิตคนมีเท่านั้น เฮ็ดจั่งใด บัดเฮาจั่งสิเฮ็ดให้มันเข้าไปถึงสัจธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้เฮาทั้งหลายเข้ามาได้เด้ ใกล้เข้ามาได้เด้ เห็นบ่ล่ะ มีบ่หลายเด้ผู้ที่เข้ามาบำเพ็ญอุโบสถศีล มีบ่หลายเด้คนที่เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม แม่นบ่ ขณะเราฟังธรรมอยู่ในขณะนี้ก็ยังแบ่งเป็นชั้น ชั้นภายใน ชั้นลิงไส้ พู้นหัศจรรย์รอบนอกพู้นเด้ มันแบ่งไปโดยธรรมชาติของมัน ว่าซั่นซะ อย่าให้เสียเวลาในการเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา การเว้าข้ออรรถข้อธรรมให้ข้อคิดหมู่เฮาเจ้าข้อย รวมทั้งครอบครัววงศ์สะเติน ก็ขอให้หมู่เฮาระลึกนึกถึงความจริงเด้อ ลูกหลานคุณแม่สมคิด ลูกเต้าในครอบครัวพ่อใหญ่จวงเฮา เป็นจั่งซี้ละ ดีแล้วล่ะ ถ้าเฮาบ่อยากให้พ่อใหญ่จวงจากเฮาไป ธรรมคำสอนข้ออรรถข้อธรรมอันใด ทุกหยาดเหงื่อแรงงานแรงกายที่พ่อใหญ่จวงเพิ่นบุกบั่นฝ่าฟันสร้างครอบครัวมาส่งลูก ถึงจุดหมายปลายทางแทบจะทุกคน ก่อนมื้อสิตายยังไปเข้าฝันลูกชายหล้าอีกอยู่ ไปลาเขาอยู่กรุงเทพฯ พู้น คึดเบิ่งติล่ะ ห่วงส่ำใด เจ็บไปบ่ได้ จิตไปหาลูกอยู่กรุงเทพฯ พู้น ไปลาลูกในความฝัน เบิ่งติล่ะความห่วงของพ่อ เบิ่งติล่ะความห่วงของบิดา เป็นจั่งซั่น ถ้าเฮาบ่อยากให้เพิ่นตายจากเฮา ก็ระลึกนึกถึงคำสอนของ การทำบุญในทางพุทธศาสนาบ่ยากหรอก ละชั่วทำดีนั่น ทำอยู่ไสก็ได้ ถ้าเฮามีสติสัมปชัญญะ แต่มันนี่ก็กลับมาหาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา มื้อนี้ใส่สรีระสังขารของพ่อใหญ่จวง ก่อนว่าสิสลาย ทำความสะอาด ในระดับต่อไปข้างหน้านี้ ให้เกิดประโยชน์ เจริญมรณสติ โอปนยิโก น้อมมาหาเจ้าของเด้อ ขอให้ญาติโยมคู่ๆ ทุกคนในงานวันนี้ จงถึงพร้อมด้วยสติปัญญา จงถึงพร้อมด้วยข้ออรรถข้อธรรม จงถึงพร้อมด้วยความบ่ประมาท ทำความกระจ่างแจ้งในหัวในธาตุขันธ์ทั้งหลาย ก่อนยังหมด ก่อนยังมีลมหายใจอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ